Bamberg, dat warrt geern ok as dat fränksche Rom betekent. Un de Inselstadt as Lütt Venedig un de Goornerstadt, de steiht so un so för sik. Laat uns mal en lütt beten in de smucke Stadt ümkieken. Wi fangt glieks mit de Goornerstadt an. Al in't Middelöller hebbt se hier Gröntüüg anboot. Bet vundaag gifft dat Masse historische Goornereen, de dat, wat se bi sik anboot, op'n Markt un annerwegens verkööpt. Dat sik över Johrhunnerte Anboflachen, Strukturen un Traditschonen so in en Stadt erhollen hebbt, dat is eenmalig. Dorüm höört de Goornerstadt blang de Insel- un Bargstadt mit to't UNESCO-Weltarv Bamberg. De öllste Kark vun Bamberg is St. Gangolf. Boot hett een ehr in't 11. Johrhunnert ganz in'n romaanschen Stil. In't 12. Johrhunnert hett se denn ehr beiden Toorns kregen. De gootschen Delen kemen na 1400 rüm dorto. Binnen süht een vundaag mehr Saken ut dat 18. Johrhunnert. Un noch wat later sünd ok noch Kunstwarken ut dat 20. Johrhunnert dortokamen. Kannst also verscheden Stilepochen hier finnen. De Königstraat hett ehr Namen in't 19. Johrhunnert to Ehren vun König Ludwig I. kregen. To'n Anfang vun't 19. Johrhunnert geev dat alleen in düsse Straat 22 Broereen. Twee dorvun gifft dat ok hüüt noch. Man Bamberg is nich blots bekannt för sien Beer, Bamberg is ok en Stadt vun de Brüggen. De Kedenbrügg is en wunnerboret Door för Footlöpers un Radfohrers na de autofre'e Binnenstadt hen. Toeerst seht wi op de linke Siet de ole Hauptwach. Dat Barockhuus hebbt se ut massive Sandsteenquaders maakt. St. Martin is de wichtigst Barockkark vun de Stadt. 1686 bet 1693 hett een ehr as Kark vun de Jesuiten boot. Binnen fallt een de grote Hoochaltar, de Kanzel un de Siedenaltaren in't Oog. Un nu kiekt mal na baven na de Schienkuppel. Is de nich dull? De hett Giovanni Francesco Marchini, en Meester vun de Illusionsmaleree, maakt. Op den Grönen Markt draapt wi op de ole Humsera. De Marktfru is en echt Bamberger Original. Se hett bet 1910 leevt un weer bekannt för ehr flinket Muulwark. Un noch wat steiht op den Grönen Markt: de Neptunbrunn, obliek de Bambergers den röömschen Gott vun de See blots as Gobelmo betekent. Op den olen Kanal kann een herrlich op de Regnitz langschippern un eenfach mal de Nees in de Sünn hollen. De Geschicht vun de Garverhüüs langt bet na't 15. Johrhunnert torüch. De Garvers sünd dat öllste Gewark in Bamberg. Dat ole Raathuus, also dat is en sünnerliche Geschicht. Wat dat heet, wull de Bischop in't Middelöller de Börgerslüüd keen Platz för jemehr Raathuus nich günnen. Also hebbt de Bambergers poor hunnert Ekenpahlen na de Regnitz rinrammt un op de Grenz vun de börgerliche Inselstadt na de bischoplich Bargstadt en künstlich Eiland för ehr Raathuus boot. An beide Sieden föhrt Brüggen na de Övers röver. De Fachwarkdeel stammt noch so ut dat Johr 1461 rüm un nöömt sik Rottmeisterhuus. Dat weer dat Quarteer vun de Wachmannschopen. In't 18. Johrhunnert kemen denn de Fassadenmalereen in'n Stil vun't Barock un Rokoko dorto. Op den wietlöftigen Doomplatz seht wi glieks veer Stilepochen vun de Bookunst: de Romantik un Gotik vun den Doom, de Renaissance vun de Ole Hofhaltung un dat Barock vun de Ne'e Residenz. Blangbi: In'n Doom vun Bamberg finnt ji den eenzigen Paapst in'n Noorden vun de Alpen, den se nich in Rom bisett hebbt. Clemens II. wull eenfach na Bamberg hen. Wohrteken vun Bamberg is de Altenborg mit ehren smallen Toorn. Se liggt 386 Meter hooch. In't 14. un 15. Johrhunnert hebbt hier noch de Bischöp vun Bamberg wahnt. 1553 hett een ehr in'n tweten Markgrafenkrieg meist vullkamen toschannen maakt. In't Tietöller vun Romantik hebbt se ehr wedder opboot. Man so recht as in't Middelöller süht hier nix mehr ut. De Schrieversmann E.T.A. Hoffmann hett sik 1812 hier trüchtrocken. Dor erinnert vundaag noch de Naam vun de Gaststuuv Hoffmannsklause in de Neebo vun den fröheren Wahn- un Festsaal an. Un wenn een eenmal dor is, denn mutt een ok noch flink op den 33 Meter hogen Bargfried rop. Also goot, de Suerstoff, de warrt dor al mal knapp, man de Utsicht is so schöön. Un wenn een dat denn allens schafft hett, denn is een ankamen in Bambergs höchsten Beergoorn. Prost! Wenn ji jo allens nipp un nau ankieken wüllt, denn plaant för so'n Urlaub minnst dree Daag in.